Üwang ne napmai salam moilan te jai tamnang, laipu, hüyange subscribers moilan te, hatüopa channel üne hatüopa ala video kaiye pone yahpu üwang ne jai tamnang. Tenyih-o toman-e shinge yahlak jingne she, kahtoknyu ngaolan yah-e peinang. Manipur ngaolan hüke jai tamnang. Lainyüo naha nyi July 6 me mahpu September 25 nyih internet me imnyi photo viral ne mengpu me Manipur State yong mengpu juhewante ngohyangki. Public lan üne lainyüo nahalan-e hatüo toimeng lingpu kahtalan-a mamshe phoyange sajai phalak jingne yu-e ngohyangki. Manipur government-e hatüopa mob tangme ngaophen yeya okpu jingne Central Bureau of Investigation, CBI team lante hatüo mob phayangki. CBI team lan 27 September 2023 nyih Manipur me peiyange tonge üne laiye taipu me Manipur Police, Central Forces üne CBI lan-e toipu kahta peli menyih phoyange ngohnang she jainang. Manipur Chief Minister N Biren Singh kaiye menyih hatnyoi nyih ipu-a, paopu lante government kaiye wangpu sajai phalak she iyang ngohnang. CBI khong Special Director Ajay Bhatnagar-e woipulan-e phopu kahtalan-a Guwahati te lenpu me yah-e taipu ngaolan jai tamnang. Hatüo yah-e taipu-a Manipur juhewan üne jam yemenglak jingne she yah-e taipu ngohnang she inang. CBI lan-e ngaolan tongyange üne meiyange investigation yayang phei me hei sajai-a iman-e lingpu toimeng tangme tüolak she ipu ngaolan moilante jai tamnang. Menyih local newspaper me phapu, NSCN-IM kahta nyi-e Dimapur New Market Gaonbura Abdul Kayum Talukdar kidnap ne mengpu ngaolan jeang me IM lan-e hatüowa ngaolai üja she iyangki. IM lan-e ipu-a Talukdar-a Naga kahtalante kuhe laipu toimeng linge ngohpu jingne hatüo jeang me ngaolak jingne hei nyikshipu te kidnap ne mengpu kih-e kahtalan-e jaipu itamyangki. IM lan-e ipu statement me Naga kahtalan khong jai khat khati Assam me kahtok ja sake ngohnangpu yang, üne hatüo kahtok paolak jingne she ütam Muslim kahtalan ahngpu iyangki. Hüke ngohyang phei me September üwangpa hatmong yikhao me kahnokpu ne mengpu Naga kahtalan üne GB Talukdar iman hatüopa nyoi te winyange kahtok pao ne ngohpu Muslim lante iman ngohpu kahtok-a ülaolante yaolak ne ngaipu jingne side ne menglak jingne ipu iyangki. Ütam hatmong lenyang phei me kahnokpu üne kahsaklak kahtalan iman winyange teingaowante kahtok pao ne ahngpu Muslim lan-e hatüo kahtok-a Talukdar-e yaopu jingne toman-e sakyangpu she iyange layongpu ja she IM lan-e iyangki. Hüke-e yepa yewaipu toi linge ngohpu jingne shenpong yange ngaolak jingne ite toman-e nyik ngohyangki. Hüpoi iya aope-o toman nyikpu te yepeipu jingne Hebron te yah-e taiye ngaolak jingne taiyangki. Hüke-e yah-e taiwante lam me gari check lak jingne ngohpu IRB lante taowa kidnap ne mengpu yang she iyange ngaolai Talukdar kaiye ngaopu üja she IM lan-e iyangki. Üne IM lan-e yashan ne taipu-a hangke iye Talukdar khat khati Assam citizen kahta-a New Market Dimapur GB jingne lipu she iyange tongpu üyong ja phapu moilante jai tamnang. August 2023 likyang me LPG cylinder ngin ₹200 kom ne mengpu moilan-e shingnang pei. Hüpoi tenyih taopu ngaolan hisap me Oil Marketing Companies India kaiye LPG cylinder gas ngin-a ₹209 üne jam ongne tampu ngaolan jai tamnang. Hatüowa menyih hatnyoi nyih October date jam wange yahlak she inang. Hüke ngin ongyang phei me 19 kg cylinder gas te ₹1731.50 paisa New Delhi me yahpu jainang. Toman nyoi me-o hangshin ne menglak-e tüopa yeshing hüpoi hamipu kih yejipe cylinder gas ngin-a sheyong she yah-e tailak üja she ipu ngaolan jai tamnang. Modi ji-e Nationwide Cleanliness Drive 1st October nyih yahlak she ipu te Nagaland me 1st October nyih-a hatnyüo nyih ne mengpu jingne hatwok nyih 30 September nyih ngohyangki. Hüpoi social media me viral ne mengpu video me ütam Naga kahtalan-e menyih hatnyoi nyih-o toi linge ngohpu ngeyangki. Media lan phei ngaowante iman-a Modi fans lan üja, hüyange Modi-e hanghi ngaolan pha iman-e hatüo linglak she ipu video ja menyih viral ne mengpu laipulan numante-o hüke-a hao tamnang. Hello, good morning. Hey, good morning. Aji apuni khan ki kori ase yate? Moi toh Modi la fan ase. Tai aji October 1 te safa koribo koise, etu moi toh kori ase. Apuni khan ki BJP party worker ase niki? Ami khan toh Modi la friend ase, Modi la fan ase. Tai ki koi, ami khan etu kori ase. Party worker toh nohoi? Party worker toh nohoi. Accha, Nagaland te toh hoile 30 September, Saturday te kaam kori loise, apuni kintu kile aji kori ase? Ami khan toh Modi ki koi etu he koribo. Aru aji tai koise, Modi aji koribo koise, ami khan toh ahina kori ase. Hoile bi party workers khan kun bi nai, BJP party workers khan kun bi nahe. Ami khan tinjon toh biya lagi ase etu toh. Modi ke kile iman bhal pai apuni? Enei ami khan toh fan ase, khushi pai tai ke. Laipulan numan-e-o hangke tainangke? Hatüo kipu video ngewante mengpu wanglam me-o toman Naga kahtalan-a yuyui ne meng-e taipu ngenang. Nagaland-a Khrista jingne she iya poi, sa adung oye Yesu pe ngohpu moilan-e ngenang üne shingnang. Toman Konyak lan-o mengpu wanglam me üne ülao toi so me jane meng-e lak she i jaiki. Hüpoi tenyih hanghipa yaphan me ngohnangki moilan-e shingpu tokte te nyolak jingne hatüo jai tamnang. Tenyihpu ngaolan halan me sonang. Laipulan moilan te yelak pe menyong phanang.